Moses se tu kumna mansei so. He is a murderer. Saint Paul na tei kau kumna pu hei tu kumna mansei so. Christian mei ta rai ni nu ma kai na ma pu wina. David hei tu kumna mansei. Come, come in our country. Lung ma, lung ma pu wina. Tiki kang niu hei tu kum kang bo. Moses, a good leader niu. Mansei, Moses and then Israel mei khou ta, kalam mei khou, do palam khou, guy mei leader ta chau ta mina. Hei kumna, David ta, tu kum bo, "Create me a clean heart, O God." Ni anu na tu tu tang lau ta khuay guat bam pau kai la tang khong kalum ma huay nai la sw pu pa. Jisu Khrista na. David tu tai ko David ti sw. Kai nga kum ka tuang. David tuang ti ka zu lai kum pa kan ni. Ni tuang khat the. Kare na. Te a sen pu ka tuang nga pa. Kathan patang. Tei thu kathan the. Ani Paul ne Saint Paul, city pang hai. Saint Paul se pa. Ani ki tum tei hai. Asai tum orientation khou rui na. Asai tum orientation. Sister rui dila ma father dila ma azu kai kai. Ni ka tu pai na ma tau pang. Hei kum mani din pu nge tu mani expect sw mak khe ke. Asai a kahak mei tuang khang pai na ma tau. Kahak ke. Ni hai ni follow sw sw ko. We need to change with that. Ani lung lai ni nge lai. Nangniw sina taanmei na ramei de, arana ta sa mei. Mi zay bra akhang lou ta mei ta, sa kum experience ta. We need to change. Hei kum na na, kum mei sw ni chi Holy Spirit ni tu na. Mei mei na, de. Rai ta ni mei mei tu ma ket ket sa, ai nang sw ra ho. Nang sw ra ho na do la kum ai ni si. Hei ta kum ma ta ni, Sunday school khang, sw tha. Lui lam de ni tum ni tha kum ta, na guang ni ta na pau na, na greng greng ta na. Sister ra sa ta, ani sw ni mei bumang kaza, na de ni de so ta na, hei na bumang kaza bam da, ni rana ni ta than than ke na. Hei, ni tu khai ni a. Din kai ta than lu bam ni, hei pan ta, ni ba rai, superintendent mei kaza ni, ya tai mei tuang na. Wei Sunday school tu do in charge. Nau ni si. Head in charge ne khat nau ne na. Hei lau ma khat ra ta kai ne. Tu zau nang guay. Tingkum hei zu khang e mi ni na. Hei kum tuang kai ne. Tei sa kalai pat na. Superintendent phung ni mei ha. Nang ni tha ngai kum ne. Superintendent phung ni. Theologian khat phung ni ne. Ni hum mai mei na. Nang guay hei. Sa dungc la nang ta na superintendent phung ni si. A tu kum na sai tung ni khat na ha. Ya. Hei zay khou rui na mathang tuang tho, katuang katuang church ta dari tho, superintendent phung ni mei kum e, ta lau ni doi. Theologian kha. Kum ka tho, next year ni tuang dap sang khou, phung na ni pu tho theologian ti ta la khou, Bible ting sam la khou. Ni kum e ni rui na, ti na, na khat pa hang ka na. Kum ka ta kamei ha, 10 to 15 years experience na ma. Sunday school, Sunday Bible school khou de, not in Bible school khou teaching sw ta ran na. Ani pa, tingkum, 2000 kum na, tu bu men sa, tu na. Tingkum kanei na, kala pan tu na, tingkum sin kanei tu pu ni na, tu na. Rap khas na experience na, because there is no orientation. Kamei kamei ni mei de, kum din nung kai na. Ni biak din tu pai na na din, din suai tu ping na de ta. Ani sw si na sw din do ta mei tu ni na. Tiki tu Bible la kan ha, Ravguangc la kan ha. Lai mun kanei pu sung to ke tu. Ni pang din din tu mak mei tu ni sa na, tu ga train sw ni de tu tu na. Hei mei ni train khat na train ba khat na se orientation na. Zana sa na, kalai khou, superintendent ka pau ni mei, beginners, man. Alei amen pa ta si mei ni, ta wa ni example, pro ni so kan tu. Tuna, ta tham tia ka ni si. Ta si ta ran na, ko ka ni ko, ko na na ko na ka. Ko ni ya, ta ran. Ta bui su ka ni. Ta wa se ni, o na se. Kum zay khou rui ni, beginners ha primary khang khou lam ni mei ha. Pui sw ma, ni yam thay na khat tu khou khou ni ram khou tu ni de sa, suggestion sa na ti lam tu ni de. Kou ma tu ba, sa ya, kou ma ta so kou tu na ma ta. Ngua na ta lau de beginner khou, sw le khou. Hei the. Ya, ni wa na, lung khou ba ka. Kamei na, kat se sw na mei, tam khou kan, alung kan ni. What? Ki hau pai tha rai, hau rai, kata na mi de baba ni kumna, ya, experience tui bela ni la. Ai ni ni kata experience ni kan de. Hai kum mi tuang ni pa ri na. Tiki thu hei ya, ai sui ni hei tu ma, ai tu na follow sui ni. As a superintendent kha sui na, atuang zam na, for na experience na follow sui ta ni na. As comment ho, sui ni hei tu ma, wana kalum kya ho ta ni na. Ta so kap tu sister, kalum tha tu hei na, na tang kho lo, ai sui tha ni magang kha, ai teaching sui ni magang kha, wan magang kha, ai ni magang kha, ai ta ni na. Hei ta ta tuang experience na ni. Ram liang ra, ani Sunday school kan ta ta, sina Sunday school zo sung ta bam na, go ra pa kalum manga, din ma mai zung ni na khum ni na ni. Ala mun hu kham, mai bang na ka sa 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 ka, okay, wish ka ka ta kham pro ka na kalum de ni ko zai bam na. Ni ta. Na tuang experience dan pang hai, zo sung ka ta, so madam pang ko khum ko na ni. Mara pa kha ni, man kang ma worship ta sing buro, kalum ta ra. Usa sung kalum ma, kalum mei zak de na. Ni kalum khang mei zak de ni. Hei zak ra. Ani Catholic mi no, kalum khang mei zak de, hei zak ra. Ani Sunday school, zo pang ra, example sung na lian pa kha, sai de kumna karian na ni ko. Sunday school, won rap tu ko, kalum khang try sw liau ko. Ni, ai kum ni ko, ni sai kha kumna ai sa ba ni ko. Lau na ni nang te gay na ri ko. Hei zang ko Sunday school do sw mi ha. Lau ni nang ni na, ko ni so ke na ni. Mi ha, experience ma karam so la experience ma. Ni ko experience. Apai la karam mo ta, rapa ko mo rama Sunday school la na ni karam ko ko ni. Biang ni ta tuang, service ta, gay ta lo ko si ta ni ko makan ni ko. Oh. Kumna, guangmei ganv khou, Sunday school ala nunc bam, lang lak twmei ni how pat na. Ni kum gay si sw o, ni ma how pat ra kum, sw si lang lak mei na kum di de. Ka bam di ni de ke. Ba ganv sa ra zi, ma di zi bammei party na kum di se. Ka bammei rui sa, na ri mei ni. Tabui sw tina mi ha, ani comment tu hang ke nai. Mi pu, kata experience wo ka, example ka Sacred Heart ring tian ni. Na sister na ni ni, da, ka mo, ring tian ta, sw si lang la. Bible po mei thian. Recitation tu mei kan thian, wai na? Ma, sw mak mei thian kan than ta, lu, bu ni lu kan than. Kathiak kha khou kumna khou guang. Ni hei guang ra, prepare sw na guang ra, khou tei na lu suaimei sina. Ke, Sunday no hei na sw khou tei na, Sunday school group khou a, kan lam ni na, ni dam tha gu ta na, ni hei, ni ti, ga sina, bass guitar, drummer, tha gu gu ni khou, guang ra tei na ta lu, tha na, ta na, guang kya na di si. Lu ra na na guang sw na ti ni kumna, interest ni a. Kum tu ni pai lai. Lu ra ni. Oh, ma ta roi ka la kha na ma sw nung ta ma pai la. Kum tu ka experience roi ni ta ni ta than ni ta. Ka ni ta sang ka ni ni ta ni. Kum la na. Lo sui ni ko na, lo sui sui ni ta na kha ni na. Ting ka ni na ka ko ta na ka ta ro na ki la ni. Hai tu ta na ku la na ni platform ni. Kum tu ma. Ra ma sui kum ni ka ni lu ta na ka mai. Kaniw khou boni mei tu Sunday school kha, kum tu, pat mei kaniw khou parei tu experience kan sa lam. Hei kumna, luaimei ganv khou most important aniu, makha kha the. Aniu Catholic mei tu kumna, kumna ta aniu Zeliangrong pui zauc ha. Aniu lun lung khou rui ni kan na. Ala nunc guay ta, thuanc ku han ke tei, chut chui han ting kai, kum mei tei, ma thang sam mei lo hei, thuanc ku mei la cho, so, mu mak khang sw ho twmei, kumna, sa lam. Thuanc ku lo, so, ku lam ni, kumna, ma thang ta ho ni, kumna, father khou experience, peyna swmei nai de. Father, father ke se, ni, parish priest a, Sunday ra pa khou ho ni, kumna. Sunday school ka thu ku lo tei mo. Bit noi hei ching tei wai lai ma huay ha. Sunday school huay ha. Guang ni la di hei. Guang na som kit. Kani bam, kila bam, ka guang dong ma ni. Father, rapa ma la na. Sunday school bam sa chui ni hei. Thuanc ku ni hei. Rap ni hei lo rap ni mo kani na. Rap ni mo sini. Thu ku lo ka lo, so ku lo ka lo ni. Kani bam, ka guang dong bam ta. Kani so ta guang kit tei wa. Ti ka ta ta na ye ma ni ka ni ta. Kapui den na bam ka ni tu, ya sa bam ka tu ma sa ka tu rai ni. Ka ta ku rai. Ram ke sai da ka ni ra pa ka ni tu. Ku mei tuang na kai na nai te, ya. Thuan ku lau mei, thok khak mei tuang e ta tu. Ata si thuan ku lau la ta ni nai lau ni. Hei ya, hei ya, koi ta khat ta khat ta thuan ku mei ha. Mei lau mei na kha. Stepping khat ti tuang e pla ta. Thuan ku lau mei tuang da, thuan ku lau mei mak khang tuang e ta te. Hei kumna, ai khak ye ma sa le. Aniu zau buai ha. Sunday school tuang zau buai. Asai ni tuang orientation tuang na ni. Buai tap tap mei sw khou. Kalaimei minute change bam khou kalaimei sw khou tu na ma. Zai na sa ta sw khou. Kari na ni tu the. Sa tuan sa ri na tu na tu lam na da tu experience na. Pe ta tu ai na sa na khat kanai na sa lam mei tu nai tha. Sw lam mei na ma lam lam na ta pa ta ta tu. Ram tu tu the. Tu tu the. Ko sw ma sw de. Na tu tu the. Kumna tuang kaganv khou tei, pou rui na tuang beer khou tei kai khou tuang, tabui cheers na, tei tuang, ading hei la rei khou tuang, tei tuang, khou tei kai kai puni, khou tei ning sw puni, khou tei ning sw puni. Class demonstration.